C'è la nòstra amisa, c'è Clara Nervi. I son, i son. Ecco, alora, mi Clara Nervi so mia 'me che presentala, perché Clara Nervi la fa dal tut, quindi presentati, perché Clara Nervi gh'ha 'na malformassion congenita, gh'ha 'n cœur a forma da Piemont. Clara. Alora, prima ròba vorava saluteve tuti e ringrassiete tant Gianfranco e ël monsù Giorgio ch'i dome sa possibilità bela bela. E Gianfranco o sa, me ant ël cheur a j'ova e a j'heu un seugn: ëd podèj voghe un di ant na riunion, trovesse tuti ansem ij dialèt d'Italia. E a qué a chërd che na part dël mè seugn a sia, la-i sia zà. E son verament, verament contenta. Compliment për tut lò ch'i foi. A veuj nen porteve via tròp temp, përchè a l'é pì la gòj ëd sente lò ch'i hai da dì che... Gòj è gioia. Gòj è gioia, ël piasì ëd sentive. E me a son dë Langhe, un cit paisen, e ant ël cit paisen a j'oma n'associassion coltural, ch'a l'é ël motiv përchè ch'a j'heu conossì Gianfranco, ma a qué a vogh diversi dij partecipant al nòst concors, a foma un concors leterare an piemontèis da tanti ani ch'o së ciama La mè tèra, la sò gent, più o meno i j'oma tacà ant ël 2014, a foma un giornalin, na rassegna ëd teatro, però la ròba pì importanta ch'a foma a l'é, chèica vòta l'ann, trovesse, beh, st'ann lassoma perde lò ch'a soma riessì fé, soma riessì fé pòch, trovesse tuti ansem, coj ch'i han gòj ëd parlé a la soa mòda, a la soa manera, a la soa mòda a veul dì ognuno a proprio modo. E noi i j'oma sempre dà tanta importansa a la gramàtica, a la manera dë scrive, ma tant pì tanta importansa al cheur, përchè a j'era ël mè vzin ëd ca, un pitor, e o diva che la gent, pitòst ch'i èisso ë s-ciòp, a l'é sempre mej ch'i èisso un pnel o na piuma. E anche se la gramàtica a l'é nen pròpe se a pòst, ma i j'han butaje ël cheur, a l'é na manera për fé vive ël piemontèis e për fé vive ël manere ëd parlé local. L'ùnica ròba ch'a dovrisso fé tuti a l'é fé come che se la nòstra manera ëd parlé, la nòstra, ben ch'a-i voroma, chi al piemontèis, chi al lombard, ognidun a la soa manera ëd parlé, la sia pròpe come ës vìrus ch'o l'é an camin ch'o'n fa giré scàtole. Përchè a l'é parèj, se ti-j veule ben na vòta, it peule nen pianté lì. A l'é un pò come ël fërgiù, se it parle con un ch'o parla ël sò dialèt, la soa lengua local, o't ven da parleje ant la toa. Nen dëmà che s'a l'é l'istessa. A me l'é capitame ëd giré àutre region e doi ani fa a j'era an provincia ëd Salerno, ant un cit paisen, andoa ch'i stavo fand ij primi pass për fé na gramàtica e normalisé la manera dë scrive. E i j'heu vist-la lì, e i son staje ant na riunion, un-a dël pì bele, përchè i j'heu vist nasse lò che me an Piemont i j'ava zà vist e lò ch'a j'heu studià. Donca, niente, l'é impossìbol, s'al tratoma come un vìrus. Tacomle a j'àcc, parlomle e o funsion-a, o funsion-a sempre. Me o dij grassie e o mand un basin gròss a tucc, sperand ëd voghive prest për dabon. Grassie Clara, verament. Se tuti i gh'han al cœur come ti, da sicur i robi i riusseroma a fai inta la manera migliora. Grazie. Tornoma,